अरे जितेंद्र, तीन-चार जगह केला और आम कर दो, हम केदारनाथ जा रहे हैं घूमने के लिए। भाई, तीन-चार जगह आम और केला पैक कर दूं और तुम केदारनाथ घूमने जा रहे हैं। कौन-कौन जा रहे हैं घूमने? अरे जितेंद्र, तीन तो हम जा रहे हैं और तीन घरे है और, पूरा छह लोग जा रहे हैं हम। तो तुम तो फटाफट पैक कर दो यार, हमारी शाम को ट्रेन है कि और भी तैयारी करनी है। और सड़िया-सड़िया पैक मत करजो, अच्छा करजो। अरे हाँ हाँ, घबराओ मत, मैं अच्छे आम पैक करूँगा। पर क्यों रे, खर्चो तो बहुत आवेगो यार वहाँ तमारो। अरे जितेंद्र, तो हम काई कंजूस नी है, हम कमाए हैं तो खर्चो भी करे है। जिंदगी में आया तो काय के लिए आया, काई कमावे के लिए आया काई? अरे घूमो फिरो, तो तम तो फटाफट पैक कर दो यार। अरे हाँ तो जाओ, मैंने कहाँ रोक्या तमारे। ये लो। और जितेन भाई, एक काम करो, सेवफल भी पैक कर दो, क्योंकि वहाँ की जगह मेंगी-मेंगी मिलेगी, इसलिए हम तो सब चीज यहीं से ले ही जाएं। ठीक है। ये लो, तुम्हारा सेवफल भी हो गया। हाँ, ठीक है। ये इतनी रखवा तो ली, इनके खा लीजे। जितेन भाई, इतनी पैक कर दो, हम तो और पैसा बता दो जोड़ के। अरे हाँ हाँ, ठीक है, पर क्यों रे, अपन दिन रात यहाँ की जगह गेले मिला, तुमने एक बार भी पूछी मार से कि जितेंद्र चलो केदारनाथ घूमने चला? तुम तो बहुत चालू इटिया रे। अरे जितेंद्र, हमें मालूम थी कि तम जाओगे नी, जैसे हमने तमसे की ही नी, तुम ठेलो छोड़ के जाओ भी कहाँ है? पिछली बार भी हमने तमसे की थी उज्जैन चला, तुमने उमें बहानो बना लियो थो। बहुत कंजूस है तुम, ठेलो छोड़ के जाओ भी नी है। अरे हाँ हाँ, ठीक है, पर सुनो, आराम से जाजो। अरे हाँ हाँ जितेन भाई, आराम से जाएंगा, हमने रिजर्वेशन करवा लियो है, हमारी टिकट कंफर्म हो गई है कि। पर हमारी बात सुनो रे, तम दो ही हमारे 500-500 रुपया डाल दो, जो घरे बंदा है नी तीन अपना, उनने डाल दिया हमारे, फिर अपन जल्दीबाजी में भूल जाएंगा। हाँ, मैं डालूं। यो ले QR कोड। डाल दिया। हाँ, ठीक है। सुनो रे, तमारो टोटल हो गया 1200 रुपया, लाओ दो। ठीक है जितेन भाई, मैं ऑनलाइन डाल दूं। सुनो रे, जो तमने पैसा करे नी, एमे से डाल दूं मैं भेला का भेला। हाँ, हाँ। लेकिन ये अरे बाप किसो। अबे कई होगो? अरे जो तमने पैसा करे था नी रे, ओमे से तुम्हारी कार की किस्त कट गई 25,000 रुपया की। अब अपनो केदारनाथ जानो कैंसिल। अबे साले। अरे बाप रे, ये तो अपना पैसा लेके भागो। अरे पकड़। अरे बाप, किसी ने बिना पैसा दिए फल लेके भाग गया। अरे पकड़ो रे।